Chin Connection a thlir ngaitu, dudawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini June ni 28, 2025, Zarhte ni zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan awmi pawl tla cu, Tidim peng ah nasa tukin davawknak a sosang. Ralhrang picang telin minung pali an that. Ramkhel thu ih thawng an thlakmi minung 56 an thi. UN in ralhrang ralthuam ṭhen thum ah ṭhenkhat an khamsak thei ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak ding kan lo sawm. Tidim peng ah nasa tukin davawknak a sosang. Sakai ramṭhen Kali khuapi ihsin, Chin ramkulh lam panin hmun ram nor, ralhrang ralhmai sialtu pawl cu, June ni 25 sun ihsin thawk, Chin ramkulh Tidim peng Mualpi khua ah, Chin dothlaknak sualtu pawl a simi, Chin Brotherhood le Chinland Council pawl in, nasa tukin an rat to. Chin ramkulh panin hmun ram nortu ralhrang pawl cu, June ni 28 zinglam tiang, cawl lo rori in an davaw. Kap hnih karlak davawknak ah, Chin dothlaknak sualtu pawl in ralhrang themfai ngahmi an neih vekin ralhrang council pawl hnen ihsin ralthuam meithal laksak ngahmi an neih tlunah ralhrang lam hriamhma ngahtu minung tampi an um. Cuvekin Chin dothlaknak sualtu lam khal hriamhma ngahtu an um tiin davawknak a naivai umtu pakhat cun a sim. Hmunram um dothlaknak sualtu thawn a naivai umtu pakhat cun ralhrang council le Chin dothlaknak sualtu karlak i davawknak cu a pehpeh in nili a kim thlang. Kap hnih karlak davawknak cu June ni 28 sun tiang a dai hrih lo. Davawknak sungah ralhrang council lam mithi le hriamhma ngahtu an tam ruangah Kali khuapi khalin ralthuampi thawn an hun kah bawm. A hlan deuh ahcun Chin dothlaknak sualtu pawl cun nasa zetin ralhrang an nor thei i ralhrang minung 10 tlun an themfai thei nain tui boruak i kap hnih karlak davawknak ah Chin dothlaknak sualtu lam khal hriamhma ngahtu le nunnak liamtu an um vivo thlang. Kali khuapi ihsin Chin ramkulh panin hmun ram nortu ralhrang ralhmai sialtu pawl rat dohnak ah a liamcia June ni 26 sun ah Chin National Army, CNA ralthuam kai sungtel, Salai Ha Kali, June ni 27 sun ah CDF CDMC in ralthuam kai sungtel, Khai Khai ti kawhmi, tlangval Thang Sian Khai pawl cun ram le miphun hrang i an nunnak rak pek thu anmah thawn a naivai umtu pawl in online Facebook par i an tarlangmi sin theih a si tiin hmunram um dothlaknak sualtu thawn a naivai umtu pakhat cun a sim. Tufang Chin ramkulh pantu ralhrang le Chin dothlaknak sualtu mipi ralkap karlak i davawknak thu thawn pehpar aw in dothlaknak sualtu pawlkom pakhat sung i thusimnak nei theitu pakhat hnenah pehtlaihnak kan tuah nain ralhrang davawknak fehpi rero lai kan si tikah le tui ṭum i ralhrang davawknak kan fehpimi operation kan ṭheh hlan tiang khui hmanh i rel suak lo dingah pawlkom sung i lungkimnak kan tuah ruangah cutin rel fiang thei a si lo. A caan a kim tikah cun Chin dothlaknak sualtu pawlkom pahnih pawl cun official in kan phuang leh ding a si tiah in sim tiin Chin World Media cun an sim. Kali khuapi sungin ralthuampi puak awn kan thei. Kali khuapi sin Chin ramkulh Mualpi le Theizang lamah ralhrang council thazang an bet rero tiah kan thei tiin Kali khuapi sung i tualsungmi pakhat cun a sim. Online social Facebook hmangtu Chin mino pakhat cun tufang i Chin ramkulh Tidim peng Mualpi khua i ralhrang davawknak ah Chinland Council, Chin Brotherhood le PDF pawl ṭangkhawm i an domi a si tikah C2P ralkap tiin ko sehla a mawi zet ding tiah a sim. Chin ramkulh pantu ralhrang council le Chin dothlaknak sualtu karlak i davawknak a sosan tuk ruangah ralhrang council pawl cun raldohnak vanzam thawn June ni 22 zanlam ah Khaikham khuapi kiang Khaikham saivulhnak kem ah siseh, June ni 23 zanlam ah Kali le Tidim peng pehtlai awknak lamzin i Leithang kung ti kawhmi Thangmual ah siseh, June ni 24 zanlam ah Chin ramkulh Theizang coffee hmuan ah siseh, a pehpeh rori ni thum sung bom an thlak. Ralhrang council pawl cun raldohnak vanzam thawn cangvaihnak an tuah vivo ruangah June ni 25 zanlam ihsin thawk Chin dothlaknak sualtu pawl cun Chin ramkulh Tidim peng Mualpi khua i umhmun khuartu ralhrang council pawl cun nasa tukin an do tiin ramsung zinzoinak tuahtu pawl cun an sim. Ralhrang picang telin minung pali an that. Mandalay ramṭhen Pyawbwe peng ralhrang council kuthnuai ralthuam kai palik pawl umhmun khuarnak Ngiaukung khua kiangah tualsung mipi hnen i tangka diltu ralhrang pawl cu kan va do i cumi ah ralhrang council sungin ralhrang lieutenant colonel pakhat telin ralhrang minung pali kan themfai ngah i ralhrang council pawl hnen ihsin ralthuam meithal zun thum kan laksak ngah tiin Aung San Lem pawlkom i ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Dothlaknak sualtu mipi ralkap pawl i an sim dan vek a si le a liamcia June ni 26 zinglam nai pariat hrawngah Pyawbwe peng ralhrang council kuthnuai ralthuam kai palik pawl umhmun khuarnak Ngiaukung kiang i tualsung mipi hnenah dik lo zetin tangka laksak rerotu ralhrang le ralhrang council kuthnuai ralthuam kai palik le Pyusawthi pawl cu kannih dothlangnak sualtu mipi ralkap pawl in luh cilin kan va do ih cumi ah ralhrang Lieutenant Colonel telin ralhrang minung pali kan thenfai ngah ih palik minung pakhat le Pyusawthi pakhat cun tlansuak man. Doawknak sungih kan thenfai ngahmi ralhrang kawngsil pawl hnen ihsin MA1 phun meithal zun thum, 5.56 carak 63, dik lo zetin tualsung mipi pawl hnen ih tangka an laksakmi Kawlram tangka 180,500 le pekliawknak form pahnih khal kan laksak ngah. Zinglam nai 8 hrawng ralhrang doawknak kan fehpi palik pawl umhmun khuarnak thawn a nai awk tuk tikah minit 5 hman kim lo, minit 3 sungah hlawhtling zetin ralhrang doawknak kan fehpi thei. Ralhrang thazaang betotu pawl khal kan kiangah an um nain minit 5 hrawng fehnak ah nazi 1 hrawng an rei ruangah doawknak sungah ralhrang thazaang an beto man lo. Kannih dothlangnak sualtu local PDF pawl cun tualsung mipi pawl ih bomnak thawn hi operation kan fehpi theimi a si. Pehzom in tualsung mipi pawl ih in bom thei a si ahcun tuihlan nakin hlawhtlinnak kan ngah sinsin ding a si. A tlun ih ralhrang doawknak hi kannih Aung San Leng pawlkom pawl ih kan domi a si. Ralhrang doawknak kan fehpimi ah kannih mipi ralkap lam zohman hriamhma ngahtu le nunnak liamtu um lo tein dunglam ah kan sip thluh thei sal. Cuvekin Nammo peng sungih um ralhrang kawngsil siseh, ralhrang kawngsil kuthnuai ralthuam kai, palik le Pyusawthi pawl khal a rang lam ih mipi ralkap kut ah pe aw dingah forhfialnak kan nei a si tiin dothlangnak sualtu mipi ralkap pawl cun an sim. Ramkhel thu ih thawng an thlakmi minung 56 an thi. Myanmar ram ih thil thlangmi thu ah Myanmar Prison Witness, MPW pawlkom pawl ih hminsinnak an tuahmi vek a si le Mandalay Obo thawnginn ah thawnginn sungih tuamhlawm awknak sivai daih awk lonak, a caan khelte ih tuamhlawmtu sibawi an then thei lonak, thawnginn sung ihsin a leng sizung ah a caan khelte an kuat thei lonak, thawnginn leng innsang pawl hnen ihsin sivai kuatmi, thawnginn thuneitu pawl in bikhiah tuah ih an cohlan duh lonak, thawng tlatu pawl hrang zianghman tuahsakmi neih lonak pawl ruangah tui 2025 kum thla 6 sungah ralhrang kawngsil pawl in ramkhel thu ruangih thawng an thlakmi sungin minung 56 an thi tiin June ni 27 zanlam ah thusuahnak an tuah. MPW pawl ih an report mi sungah cun thawnginn sungih nunnak liamtu minung 56 sungah ramkhel thu ruangih thawng an thlakmi minung 50 pawl hi thawnginn an um sung linghnin ruangih nunnak liamtu pawl an si, tiah ralhrang kawngsil pawl cun an sim nain, hi nunnak liamtu pawl hi linghnin ruangih thitu si loin thawnginn sungah duh vekin tuamhlawmnak an ngah thei lonak ruangih nunnak liamtu pawl an si. Tui 2025 kum thla 6 sungah thawnginn sungih tuamhlawm awknak sivai ngah lonak ruangah Mandalay Obo thawnginn thotho ah kum 65 mi ramkhel thu ruangih thawng an thlakmi Daw Sing Ri cu thisen sang le zunthlum nat in a nunnak a rak liam. Cuvekin kum 28 mi ralhrang kawngsil pawl in ramkhel thu ruangih thawng an thlakmi Ku Aung Htun khal dam lo cingin tuamhlawm awknak sivai a um lo ruangah a nunnak a rak liam. Kum 45 mi ramkhel thu ruangih thawng an thlakmi Ku Ti Hah khal dang cancer in thawnginn sungah a nunnak a rak liam. Kum 59 mi ralhrang kawngsil pawl in ramkhel thu ruangih thawng an thlakmi U Lu Aung khal thisen sang natnak in thawnginn sungah a nunnak a rak liam. Kum 56 mi ramkhel thu ruangih thawng an thlakmi Daw Min Min Tan khal a thluak sungah thisen a lut ih a caan khel ih an tuamhlawm man lo ruangah thawnginn sungah a nunnak a rak liam. Cuvekin kum 69 mi Mandalay ramṭhen hluttaw chairman hlun U Aung Zaw U khal vei le khat ah thawnginn sungah a nunnak a rak liam. Kan dungkum 2024 kum khal ah Mandalay Obo thawnginn thotho ah ralhrang kawngsil pawl in ramkhel thu ruangih thawng an thlakmi minung pali an rak thi zo. Thawnginn sungih nunnak liamtu pawl hi mizapi ih theihlar zetmi kum 73 mi Mandalay ramṭhen Chief Minister Doctor Zaw Min Maung, kum 74 mi Electric Minister U Win Khai, kum 59 hrihruai ralhrang kawngsil pawl in ramkhel thu ruangih thawng an thlakmi Ku Sing Ling Kha, a ngeli minung pathum pawl cu a liamcia October thla le November thla ah khan a rak thi. Thawnginn thuneitu pawl a simi Ting Zaw Maw, Tawng Pai le Sing Lui, Tawng Pai Li pawl cun nunnak liamtu pawl cu a hleice in ṭuanvo neitu pawl in hmalaknak an nei ding a si ti an rak sim thu Myanmar Prison Witness, MWP cun an report mi sungah an ngankhum. UN in ralhrang ralthuam ṭhen thum ah ṭhen khat an khamsak thei. Myanmar ram sung ralhrang council pawl in hramhram ih thuneihnak a rak lak 2021 kum hnu ah Myanmar ram sung pum huap ah ralhrang council pawl in mawhnak nei lo tualsung mipi minung 6,800 tlun an that ih tualsung mipi minung 22,000 tlun pawl cu dik lo zetin thawnginn sungah an khum tiin Myanmar ram thawn pehpar aw in United Nations, UN milai covo ngah theinak hrang Special Palai Tom Andrew cun a sim. UN Special Palai Tom Andrew cun thuneihnak latu ralhrang council dokalh in cangvaihnak tuahtu tualsung mipi siseh, ralthuam kai ih cangvaihnak tuahtu pawl ruangah ralhrang council pawl cun hmunram tampi an sung zo nain ramleng ihsin ralhrang council pawl hrang tangka an bommi thawn duhtawkin ralthuam an lei thei ih tuihsun ih tiang ralhrang council pawl an cangvaih theinak a si. Ramleng ihsin ralhrang council hrang ralthuam leinak ding tangka an bom ruangah Myanmar ram sungah siatnak nasa zetin a thleng. An thuneihnak a hngetkhoh theinak dingah ramṭhen le ramkulh ah siseh, khuate lam ih tualsung mipi pawl khal pehzom in siatsuah vivo an tum. Asinain ralhrang council pawl hin tuvekin hmai an nor thei ringring nawn lo ding. A liamcia March ni 28 sun ih a thlengmi Myanmar ram sung linghnin a rak suah hnu ah ralhrang council pawl cun hrawkhrawl zetin ramdang ah nasa zetin bomnak an rak dil. Ram sung khalin bomnak tangka tam zet a suak. Asinain cuih bomnak tangka pawl cu harsatnak tongtu pawl hnenah thleng loin ralhrang council pawl cun anmai hamṭhatnak le an ralthuam leinak ah an hmang. Ralhrang council pawl cun bomnak tangka pawl cu bomnak ṭultu pawl hnenah kan pe ding an ti nain tuihsun ih tiang bomnak ṭultu pawl hnen ih bomnak an pek lo tlunah tualsung mipi inn siatmi hrekkhat pawl khal anmah tein tundinsalnak hna an ṭuanter. Cuvekin ralhrang council pawl in anmah tein rampi hrilawknak an tuah tummi pawl khal leitlun level in kan dokalh thluh ih Myanmar ram sung ralhrang dokalhtu tualsung mipi lamah kan ṭang ringring sawn a si. Lungawi umza pakhat cu ralhrang council kut sung ih thleng dingmi ralthuam ṭhen thum ah ṭhen khat pawl cu ralhrang council kut sungah thleng loin kan khamsak thluh thei. Himi hi Myanmar ralhrang council pawl hrang ih sunzatlaknak hrampi pakhat khal a si. Singapore ihsin Myanmar ralhrang council pawl hnen ih lut dingmi ralthuam zatek sungah 90% kan khamsak thei. Thailand ram pawl khalin Bangkok Bank cu Myanmar ralhrang council pawl ih kilbetmi Myanmar Economic Bank thawn an pehtlaihawknak an cahter ruangah ralhrang council pawl cun an duh vekin ralthuam leinak an nei nawn lo. Hi vek pawl hi thil ṭha zet pakhat a si ih Myanmar ram sung tualsung mipi pawl ih hlawknak le ṭhansonak hrang khal ih bawmtu ṭha bik lamzin pakhat a si ih ralhrang council pawl hnenah ralthuam thleng lo ding ih kan phihsak theimi ah hin tangka fangkhat khal cem a ṭul lo. Ramkhel lamzin thawn hmalaknak kan neih theimi a si ruangah ralhrang council pawl hrangah cun sunzatlaknak ngaingai a si. Cuvekin leitlun pum huap in minung nunnak ruat ih bomnak tangka kan hawl tikah Myanmar ram hrangah kan duh vekin tangka kan hawl suak thei lo. Ralhrang council pawl in hramhram ih thuneihnak an rak lak hlanah Myanmar ram suahsan in ramdang hmundang ih ra tlantu tualsung mipi minung 300,000 a rak um. Asinain tu ahcun 350,000 tlun an kim zo. Tufangah Myanmar ram sung ih harsatnak tongtu minung 150,000 hrawng cu ramdang ah an um. Myanmar ram sungah tualsung mipi ṭhen thum ah ṭhen khat tluk pawl cu innsang ei ngah theinak hrangah nitin rori in harsatnak an tong ih Myanmar mipi minung 2,190,000 pawl cu minung nunnak ruat in bomnak an ṭul zet a si tiin UN milai covo ngah theinak hrang Special Palai Tom Andrew cun a sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.